Hello ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 27, 5 months, 2025. Da·ode da·alni mijalni result de na·simangna 71 kal·amo. 71 kal·a. Second ode 20 kal·amo. Da·ode na·simang je mandean house aro ending-rangko mijalo ra·achim, man·jajokmo. Mijalode na·simangna second-o na·simangna upload ka·atachim. Je mandean na·simang second ra·a, man·jeng nok mijalode. Mijalode success ong·ja. Indiba na·simangna salsa salgni dakede na·simangna success ong·rongjamo. Da·alo na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·alo anga na·simangna somoi man·ode seng·gnang upload ka·atgenmo. Je mandean na·simang second je biapo ra·na ska, ra·na gita man·aigen aro na·simang second-ko je biapo man·ja, saloba ra·e donna gita man·aiamo. De da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna on·atchenggen. Skanggipa na·simang iakon tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Ripengrang, da·alni house-ko anga na·simangna isape ra·baha second-na. Da·alni second-ni house de 4, 6. Ending de 9, 4. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Na·simangni iano mingchigni guti gapjawa, je mandean na·simang ra·na ska man·aigenmo. Je mandean na·simang house ra·na skode 4 ming 6-ko ra·e nibo. Je mandean ending ra·na ska 9 ming 4-ko ra·bomo. Na·simangna ino mingchigni guti gapja, uniko tarie kal·na de, skanggipa na·simang uniko tarie kal·na gita man·aigenmo. Je mandean angni video-ko namnika, na·simang channel-ko subscribe ka·e donangpachina sakantikon mol·molengamo. Da·ode na·simang uniko 64, 46 dake kal·chengbo. 49, 94, 0, 69, 96, double 4, 49, 94, 64, 46 dake kal·na nanggen. Iano mingchigni guti ong·katgen. Na·simangna uniko tarie kal·na gitaba man·aigen. Da·ode na·simang je mandean house aro ending-oniko tarie kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Da·o na·simangna anga da·alni pial number-ko na·simangna on·atgenmo. Da·alni pial number de mingbonga pangnan na·simangna select ka·e on·rongatenga. Na·simang kal·e nibo. Da·alni pial number de double 3, double 4, double 6, double 7, double 8. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode ia double 8-ko ra·e nibo. Ia double 3-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna makatenga. Da·ode je mandean na·simang pial number ra·enga, all pial ra·na gita nangjawamo. Anga na·simangna pangnan select ka·e on·atenga, mingbonga mingbonga dake. Haida basakobade joknaba donga, indiba na·simangna joki jachin mongsongaiamo. Na·simang je mandean angni pial number on·atako ra·a, uamangde ma·sigen. Da·ode da·alni direct number-ko anga na·simangna on·atchengnamo. Da·alni direct number-ode 5 house-oniko anga na·simangna select ka·ba. 53, 54, 56, 57, 58, iako ra·na gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 53-ko on·atenga. Ia 58-ko on·atengamo, ia minggniko na·simang ra·e nibo. Da·ode angni isapni gita na·simangna bon·kami hit number-koba ra·benga. Da·alni hit number de ian na·simangna 7 house-oniko ra·bengamo. 73, 74, 75, 75 ong·ja, 76, 76, 79, 78. Iako ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 79-ko ra·e nibomo, 79-ko ra·e nibo, aro ia 73-ko ra·e nibomo, ia minggniko na·simangna on·atenga. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.